Grazie. E non sono solo miei versi, i primi sono quelli di Giuseppe Pedalino di Rosa. E abbiamo scelto questi versi perché una delle foto è 'a naca. Voi sapete, la naca, c'era tutta una letteratura intorno alla naca e anche espresse a volte belle e non belle. Ebbene, Giuseppe Pedalino di Rosa, andando a Milano, a un certo punto rievoca la naca. La naca sta per il paese. Ora, se pensate che la naca serviva per dondolare o annacare il bambino proprio appena nasceva, quindi era un radicamento forte, e poi stu chiodo che si conficcava nel muro e mentre dormiva si tirava sta corda, e poi quando ci si arrabbiava diceva: "Puttana di puttana naca", per dire a volte certe espressioni radicate. E allora, di giugnu a Racalmutu, sutta li rami d'un carrubbu anticu chi pi cent'anni e cchiù lotta lu ventu, iu mi riparu di lu suli a picu di stu misi ch'è sacru a lu frummentu. Guardu lu me paisi ed è l'amicu ca ci fici di cori giuramentu d'amarlu sempri cchiù di quantu dicu, pirchì mi detti onestu nascimentu. Eppuru partirrò luntanu ancora, pi terri ca si sparru sugnu 'ngratu, ma un c'è lu chiovu di la nacalora ca di la mamma mia fu annacatu, e pi la pena manca la palora, o Racalmutu miu, paisi amatu. Bravo Piero! Scusate, devo fare una scena teatrale. Sintiti, sintiti, sintiti! Cu ha asciatu la crapa, la purtassi a lu patruni, ca ci duna lu viviraggiu! Sintiti, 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 chi cosa successi na vota a lu quartieri di San Giulianu. Tutti li schetti di San Giulianu si riunieru e ficiru fistinu. Passau un picciutteddu bonu bonu: "Ci nn'è permissu ccà ni chistu suonu?" Dissi la figlia di lu zi Pippinu: "Suonu di schetti nun entra nessunu." Risposta detti l'antru malandrinu: "E iu schifiu a tia cu tuttu lu suonu." E l'acqua di lu Raffu è mezza vinu, scinniti schetti di San Giulianu. Carrettieri, lavandaie, un popolo che si riversava dai cortili al Raffo per lavare i panni, per abbeverare, per rifornirsi di acqua. Scinniti schetti di San Giulianu, ca l'acqua di lu Raffu è mezza vinu. Ddu Patri Eternu megghiu acqua un fici di chidda di lu Raffu e Saracinu. Di ss'acqua nun ci nn'è a l'antri banni, né a Curmitedda né a Funtana Granni. Chiss'acqua è sangu, scinni ni li vini, l'omini s'arrifriscanu li rini. Fimmini calanu di tutti li cuntrati cu robbi lordi e l'acchiananu lavati. Scinninu carrittera e urdunara, spidugliafacenni e scassapagliara, s'arrizzolanu ntr'assunta ranti ranti, cu avi debiti, pulitici e birbanti. Ci scinni lu nfamuni e ruffianu, jetta la petra e s'ammuccia la manu. Va turtiannu ciumi di cristiani, vannu a lu Raffu cu li quartari in mani. Cu è a la gebbia, cu inchi a li cannola, cu abbrivira la mula. È frisca, bona, sutta di lu cenzu a l'umbirata, cu picca picca ci perdi n'urata. Di la puisia chi stati p'ascuntari, li primi viersi su di na canzuna, ma po' in fantasia sfilau la cruna. E parlannu di Raffu e Saracinu, di lavannera e di beddi cannola, mi ricordu e cu quantu piaciri chiddu chi sullenu vaiu pi diri. Mi lu cuntava ma nanna, bon'armuzza, quannu ancora picciriddu era na stizza. Murritiusu comu li carusi, firticchieddu, ma nanna mi dicia: "Fermu tu stai comu l'acqua di lu mari." Ma ci sta ferma l'acqua di lu mari? E pi farimi addivintari saggiu, m'assittava 'n capu li cunocchia. Iu, cuntenti, di cuoddu ci santava e idda tanti storii mi cuntava. Buona visita ai cortili.